Digga digga intir bonne mesen nu Kafatse Televizhin aydhu sonu. Nu sata bona Tsaratsen yeke yeke woriya umma we nabitan Admas Petros datan nabti doniti. Issiren uche entende sheni gamme boken madisen wutteta tsafisen iyezen Injiner Negash Wageshi doktoraziko. Debu boya pawoddos qatti Tophiya atsende killili 2018 bajete ente fotisane gimgama ga'i. 2019 elqe sumikko bongikko goge zorakko ga'en. Woreya tukener killile tate dansqabe dakakko hayboto. In madreki tuki firqeto sagayen killile erise mestedadirazi Injiner Negash Wageshi doktorazi killila neydenerqa issiren uche entende sheniqa hashi gamme bokendine minane madisen wutteta umisenerisko utisen. Killili tsile politike purkata firqenerinne issa kade boka akkon miniko woyri dandaynesko elqisen erise mestedadirazi hizben diqa giddiso selqane oca eriko diqi limatane taten aqise irtendisi qoynen wota dandayosi giida killile darajen medhisenerisko nashen. Irtendisi wota dandayosi kale sera akisi yeti bare detse detsen de'en muwaqirendine bestosi gatse ime irtendisi erencha taten aqise polendisi yekisi kesi tate wosha imiri dandaynesi Doktor Negash Wageshiko elqisen. Ukurendi tatane parte wosendi sumi tate elqa danoshencha kadisenersi elqisen rese mestedaderazi detse detsen tukko sukurendine abalendi teqwame potisisi diqisa dandaynesko gochi qaysen. Potisen bajete enti madisen wutteta tsafisenerqa diqe limata akisa issa kadisenersi elqisiko erisko gamme killile hizben de gatsis limatendisko tsalmisenersko nashin. Issa kadi habtisen boken bestosi wutteta de'enes elqisiko endiqa goshane goshe boka wodi yiri kadisiri imisen tsalmane wutteti ribonenersko utisen. Killile gije kicise gidis minsi hizbe limate ocis woshiri hammo samane tate lama woynersko nashen Doktor Injiner Negash Wageshiko kadbako killiliri de'en bare buro domske gannendine habti beiseren kica bonno seriqa eqenersko elqisen. Killila gamme zarfen gutilendisi wutteta tsafisenersko gochi qaysen rese mestedadirazi Doktor Injiner Negash Wageshiko endiqa hizbendis habtisa omtiqa omti diqqon woynersko utisen. Akise zarfen killili diqane diqiri kita taten amoshencha tunkutke boken tsalmisiri kemi aqos atsende bori kaddos irtisi wotiri gamme killile hizben diqa nagisos yezan. Ere madreki 2018 bajete ente eriporta giddisa eren 2019 elqe sumiko manka be osendine habti goge zorako ga'en. Tseyten ba imisosi gatsa beshe lama irten de'en atsendiri imison besten woyenerko besten. Nu kililiko Konte zoni tseyte ba imosi gatsa programako mese mese ukurendi tuken goliko domisen. Woreya tukenere kilile tate dansqabe Attum Dorcay qadakako hayboto. Gutilendi wotin woshe nandiri titoshenchane gatsitoshencha bonnosesko elqisembe. Lile sheni Konte zoni yeka yeke gatse kitendisne atsafini kititose kita gatsa de'en programa ga'ennesko gochqisembe. Programe sumi tuki programa tosen firqenabi Konte zoni wanne astedaderazi nazi Takkeli Tasfay nesheneri into kitita bessose kita mintsine abtitoshencha koytisosesko arsisembe. Tilendi Konte zooni do'oy kiita kiititi hizbendiri gaatse kiita wursi barbara arsitoshenche programa ga'ennesko arsisembe. Boqen sheeni tuukkose irtendisko kosisoshenche boken hizbendiko issa woshtoshencha bonnose kiita gamme Tophiye atsendiko didditoshencha bonnosesko nashembe. Killili Bilxigina Parti dimokirase boken kiititose halapmazi naazi Girma Baashshi nasheneri gaatse kiitako Tophiya gaatsitoshenche boken gaatsiti kesoshencha bonnosesko elqisembe. Tilendi wolqqa kaaye atsendiri gaatse kiita hizbendikko baare do'a laamoshencha ontse boken kesoshencha gamme atsendikko gaatsitiri bonnosesko aarsesembe. Tophiye sheeni de'en guyatsendine yeeta moshe boken leysoshencha kiitane habti gaatsitoshenche boken amiri bonnosesko gochkesembe. Kilili gutilende qase xaafe keetin toy halapmazi naazi Saydi Ibrahimi boqetata gixxose gamme kiitendisko gaatsitoshencha tophiri aafi bestoshencha bonnose kiita de'ennesko gochkesembe. Ande gutilendikko boqatsendiri baqa kaayadoy gamme boqe sheeni de'en tendisko aafi besi giititoshencha bonnosesko gochkesembe. Kilili mashna'a han'ane maaberawe boke toy mitikile halapmazi naazi Ayali Kiyaysi asheneri wolqqa kaayendiri gaatsitoshencha gaatsa ga'oshencha ontse boken elqe imoshencha uytosatendisko tatisi elqa zoroshencha boni mintsi gititoshencha bonnosesko gochkesembe. Tilendi gaatsose gaatse boka wursatsi Cabara Curcure beerawe parkine gebeta boqiri de'embe yeese inishitivakko keeri be'i deen elqa obsenesko gochkesembe. Habti peeshen gutilendikko koole gaatse boken immoy de'en hizbende gaatse boka ontse qaten wursenesko galatatsi yeke boken wotnko gaatsoshencha de'enneri kiita wurbe qadoy de'ennesko woshikko gochkesembe. Tophiye juufe gaanna laamisi dandayosi maane maye seerisko kelisiri erencha koola kadisen bulxisi woshi tatise diqe limata kadisikko doomisen ciile tokkakko xalmise programa hare ente meese hizbendine mirqane habti doomiso shirosko besten. Woreya tukeneri Tophiye wore gaat qabe dakakko hayphoto. Haren woddosa biri tokpo iyezos pole qaarane domisen cile toka obten entendiqa elqa wosti erisko akisi beshane xiratane tatisen elqane qayen boken toka koytiso serisko utisen bokako besten. Hizba obten entendine tokisen tokendisi ontsisi um'e boka besten wuxxeta akisi besten irtendisko woshi be'i haren qaza tokisosi cile tokendi taten um'oshencha ake iddila de'oshencha kiita taten kiitisen. Isse isse kililane zoonane juufane habti um'isosi koolisi dandayosi bulxisko naagane gaatsa kaden mitse yarisi yekisi tokkon tuukkoserisko besten. Toka baqa kadkada fariseren diqise boken taaribe iyezosi elqane xalmisa tokisen tokesi kaali um'e seera minikko hamiri boka firqenerisko besten. Hare xeyten elqa bore naaga elqa baqa kadiskada maane maye seerisi kelisane diqis gaattis elqa kadisenersko besten. Eren tokison tokimayindiqa beshe paaden deenendi tokimakemayndi papaya, abkada, muuzane buune gaxendikko tokiso serisko marajakko utisen. Cile toki meesi potisane gamme Tophiye hizba isse elqen um'oshencha kadisa han iqa gannendi taate kiite atsendiqa goshaqosendi goyne baabendiqa gutilendisi daaka issa kadikko cile tokisi xalmison tuukkoseri kelabe. Ere mirqa gutile geytende daani boris naagiri de'en elqa diqisoni erencha maadhison medhisen gaannisi naage dambisi geytiqa geyti bontsiri boka kadenes elqisen. Ile tokane nuure kocha nuuko in ga'oseri hantsoza nu dannosi jiifa kadkada wontina nuna nayri ontse juufane tunkitke jiifane ontse juufane naagisosi xile haaxa ma'e serane gaatsisi daniri boka kaden goliri nu gammendi nu baqa kesa naagisos iyezoseris boqe darajen kesen elqe wosako kaden. Tatisen faxe gaatsen 52 woradendine katame aqisendi 2,765,773 bonnosi hizbendisi bontso shirisko killiley faxe birako nashen. Ere kiitako taten potishishencha sine tatise kiitako wuresennersko elqisen. Woriya tukeneri zoone taate dansqabe miretko tiqadakako hayphoto. Debubu woyafa wodhos qash Tophiya hizbende kilile irtanthe doozi feesha 13, 2018 enti doomi kaallo 10 feeshe 52 waradendishi katamendishine aqisos goshe kiita kiciti habti faxe gaatha koytisenneysne sinisi tatisi wursenneys sinisi kilile faxe xaafe keetni alafmazi naazi Ibrahim Tamamikko nashen. Gaaththiri 2.7 miileni qay obta de'en maabiresebendiri gaatha maadiri elqisenneysko obsen. Gaatha immos tiri kililenne gamme zoonendishi qabalendishi faxe goshe kiite athendikko hizbenden saago shinchane habti doomi maadirikko taten tosa feeshenneysko elqisen. Gaathena tirakoma iyezos bara marmarine mirde bara marmarine haakumendi alga gixitatni algetatni ago bara tooti giyo shincha ba giiqi turta qari athenay saaxiqi meese irta obodos iyezine onke serkes iyezos barendis wokisirine ashta imi geyte keeta iikado ba nakket iyesere tatni shooddos kansere iyezos barendis wokisirine tiibe bara beyine ashta imo shincha ukurazikko elqisen. Kixiti faxe gaathe gosha 52 waradendishine katamenshi aqisos 2,765,773 maabiresebendiri bontheneysko nashen. Gaathenshi fotenneysne alafendi kurendi de'en zorra abti zortenneys tatisenneys naazi Ibrahimikko keytakko obsen. Goshe korporeshina kilile goshe melane melise bokes bestosi giidabe iyezen injiner Negash Waageshi doktorazikko. Debubo yafa wodhos qati Tophiya athende kilili rese mestedadirazi injiner Negash Waageshikko doktorazi Tophiya goshe kiite korporeshina kiite halafendine habti baare xaafe keetiko zorakko ga'en. Woriya tukenere kilile taate dansqabe dakakko hayboto. Zorako Tophiya goshe kiite korporeshine kilili de'en goshe limate kiiten de'en onthendisko xalmisiri besto sirtendisko gogen wota dandayosi mankende sumi mina kadisenne sutisen. Eren goshe korporeshina kilili Kafathe zoni tama shalo iyezosi bori onthe duuqe aakise goshe diqi Miraabe Oome zoni Koka goshe diqe kiite boken bonno sirtende sumikko zorako ga'en. Daakane korporeshina gijende diqe limate sumi feesho shencha kadise Kafathe zoni Gojebi oocisen wostisi taaribe iyezos oociqa kesi imiri koytiso selqende sumikko zorten. Rese mestedadirazi injiner Negash Waageshi doktorazi wodi Etophiya goshe kiite korporeshina kilili Bongi maykelakko firqisa onthe duuqa aakisane giddise boken wodi goshe boken xalmisiri kadison de'en mirqirikko badani qagalatakko giddisen. Korporeshina kilili xalmison de'en kiita onthe duuqisi giddisa teknolojinane habtisiri kiite iddilisi midhiri de'en baqa beshabe yezen. Kilili goshen melane melise diqane ma'e seeren korporeshina daaken giida kadiri taata koytisosi maada ga'o sherisko elqisen. Goshiqa daaken giida kadi kilile taata koytisosi maadis gammen ga'o sherine wostisi aakise kiita kititi diqe limate gaathe irtendisi habti woto sherisko elqisen. Kililakko goshe kiitiri kadosh yezen onthe wostane juufa tuukkos kilila kadeners elqisi korporeshina erisi onthe iddila gaathi goshe kiitisi aakisi goshen tuukkos melane melisisi diqisi beso shencha kadisa naagiso serisko kilile rese mestedaderazi injiner Negash Waageshi doktorazikko elqisen. Meese nu televizhin aydhosondo hantha boniri yeke yeke woriyendisi intiri bonthon intina haftade nabi taana Admaasu Phexirosda. Eqin nu porgamane haftiden ni yezda xaafen diggen.